Ma' Ghustè, ma' èberri' kasossa'an sè berrâ' nèko. Apa salana abdhina, Ghustè? Bâ'na arapa, Tè? Sakè' atè, Cil. Arèya ghi' bâ' rumah sakit, ya, Tè? Oh, ketinggalan zaman, yâ, Cil. Ta' tao ka sakè' atè bulekkadan. Arèya engko' ècapo' musibah, Cil. Binè manis, atè iblis. Tè, sè tulus pagghun kala ka sè mulus. Sembi' koca' ka sè binè', Tè. Kaènga'è ca'na Siliwangi. Dântos engko' marèya tapa mon ghun bâ'na èpaghilâ'â. Iyâ la, Cil. Dhâddhi nang odâ sabi, Tè. Dhi' ta' nyaman. Bâdâ gejolak hati ambi' rèstui. Oh, ngupload polè Somor Pènang, yâ. La karo konsisten mon Somor Pènang masalah konten. Sapa jârowa? Ta' katon Mbah Salamet. Buruwânna jârowa kalowar sèyang. Biyasana kalowar malem. Padahal buru. Bo, Nasun. Iyâ, Rèk. Bo. Dhâddhi dimma, Wan? Bo, ta' ngèdhing kabhâr. Cok, la ngèdhing. Lupa, Bo, adâ' omor. Ma' perrek satèya rèng matè, Rèk. Bâ iyâ, nga' rèya, Sur. Engko' rèng moso bâ'na ra pèra' tètèbhân. Iyâ, tètèbhân dâri mama, bhender. Bâ iyâ, la, Sur. Satèya rèya krusial. Jârowa, ya, bubuwân, marè, Rèk. Siyah, ca'na sapa, Bo', na, anu, bhâi. Iyâ, korè engko' ghellâ' nèngalè Mbah Salamet dissa', wa. Ngambi' mènyan. Bhâi sè nyamana rèng matè, Sul. Bilâ dâpa' bâktona, rèng pagghun matè. Iyâ, ra, mon polana. Sul! Sul! Apa, Rajil? Lo' sè kabur ka, wè? Palang, Sul, palang. Palang apa, Rajil? Kalèbunna sakè' satèya. Sakè' apa? Syah, ampon, Rajil. Engko' ta' tèmo, Yan. Bânnè-bânnè ajâ. Engko' serius, rèya. Engko' ghellâ' dâddhi nyongngo', wa. Soro kabâlâ, ya, nagara, ya, to. Yâ, mara, Firek. Entar, yâ, dissa'. Ya, mara nyaman kok, ro, wong bâdâ argo. Gelinding bâdâ, ya. Mara, yuk, yuk, yuk. Yuk, mara. Jârowa kalèbunna, mo bâjâ lemak, nari. Suwah, ta' kèra, jârowa kan satèya la dhâddhi kalèbun, dhâddhi ta' kèra sè lècèkka anona. Iyâ, pura lècèk, yâ. Siapa ta' mara, su, dissa'? Yo, yo. Domma. Jârowa kalèbunna, Gir. Bâdâ bagi-bagi, yo. Mara mon bâdâ bagi-bagi, ko' noro'a. Kalèbunna sakè', Gir. Ta' kèra mèkkèrè bagi-bagi, Jo. Iyâ, mayu engko' noro'aghi, mon kalèbunna sakè', terros ya kèna. Iyâ, mara, mara, bhâreng sakalè. Yo. Mara, maso' ka adâ', Gir. Mara, Bu, nengok balik, Bu. Bintang film, deh. Maso' ka adâ' la, kan, Gir? Oh, iyâ, mayu, maso', yo. Yo. Bun. Bun. Gir. È dimma bâ'na, Bun? Mata orèng, ya, Bun? Coba nondur apa, Gir? Oh. Kok dia, Bun? Bâ, Bun, bâ'na bâdâ è bâbâ, ya sapa orèng kok, Bun? Bâ'na pagghun bhâi, Gir, orèng sakè' èco-koco. Apora'aghi, Bun, anèka sopir lakar matana minus sangang polo, Bun. Huh, lebbi ghuna jârèya, Rèk. Talèbât nyamana jârèya. Mara odi' jârèya lampu jârèya, Rèk. Tolong diso'o sakakala, Rèk. Bârâmma, Bun? Ollè nyaman, yâ, Bun? Enjâ', Gir. Tèya nambâi pèlengngen, tèya. Bâ'na ma' bisa, ro, Bun. Sè ghellâ' bulâ ghi' nyator ngono, Cak. Uh, ta' tao la, Rèk. Engko' amèmpè col bhâi bânnya' bhârâmma. Entos ghâllu, Bun. Biyasana orèng amèmpè jhughân, Rèk. Èkèkkè' mothak, otabâ codhuk sapè. Bâ'na panyakè'na ma' unik, ra, Bun. Nah, ta' tao, ra, Sul. Repot, ra, Sul, nyarè panyakèt. Bâ'na jârèya sè enga' capo' santet, Bun. Coba kaènga'è, coba. Ta' tao, ra, Gir. Engko' molaè marè arosak bin-sabinna ghi' Salamet, engko' sè marè arosak. Coba, Bun. Lako nyarè masalah malolo. Yâ, engko' ta' parcajâ ka ca' jârèya, Rèk. Iyâ, buwâng ngono engko'. Iyâ, positif jârèya, Bun. Ghi' Salamet sè nyantet, Bun. Antos lo, Gir. Cè' lo suno duben saromban, mentara buktèna. Iyâ, sapa pas sè nyantet engko', ra, Rèk? Teppa'na. Ta' tao, Bun. Bâdâ dhukon anyar dissa', wa. Kèng engko' ta' tao nyamana, Bang. Jadi, na, Bun, mandhâr bârâs mara. Engko' terros, abi. Iyâ, kassa' la jhâlân, du'aaghi engko' mandhâr lekkas bârâs. Bâ'na mon bârâs sèra korupsi polè, Bun. Engko' roma anè ka panyakè'na kalèbunna, Rorèk. Anè buru mara, kan jârèya panyakè' biyasa. Tao, mè' teppa' yâ, Samsul, yâ. Sè nyantet rowa Mbah Salamet. Iyâ, mon cara jârèya, yâ, pagghun Mbah Salamet, ta' kèra lopot, yâ. Iyâ, mara, mon nga' jârèya. Mara, yu', entar kompol suri, sa'. Iyâ, mara. Mara, mara, mara. Bah, Bah, kalau nu bangku udah perlu, nah. Kalowar, kalowar, Bah, kalowar, Bah. Ah, Pakir, udah ajar-ajar yâ, bâ'na, Kir. Bâ'na yâ, sè nyantet kalèbunna yâ, Bah. Enjâ', Kir, engko' ta' andi' èlmo nyantet, enjâ'. Hajar, Sir, yâ, ta' kèra ngako, Jo. Iyâ, Pak. Wah, apa jârèya, kana' maèn karo putih jârèya? Mara sè maèn hakim sendiri. Arèya, Tè. Nyarè kalèbunna, Tè. Kon bâdâ jârèya, mara engko' sorowanaghi, yâ.